Indinde hanano. Guje ministerino Doktor Abiy Ahmed 1500ne Molide baron abotinona gallame qate wochon beshitono. Transporte gaco wodde qodiyech kutnawan danimo bi tunetoch mosho beqqem kutnaw ibariyo qawmo tuno mallatata. Mashqaro Kafechochi hamitinona konatinon hagetoch harchi qanna oge henecho bi tunon diggenona Kafi shisho biyona bi henon kechemmoch Gawati dubbiyocha qoyton immitnaw gettetemnaw hanachich no yechetanenawche indendeno. Diggo wama, diggona betote oget Kafi Television dabbechinaw. Dabbeto mutish beto Kafi Television kojochine saato beda hano chagdaton hanon yabona Balacho Balay tokiya gon geddemtane, gallamiya gotnaba. Shiichiyona qamin hane wanno beshemona. Xalle dubbiyochi beet Daashin Banke gattona Oome Banke gatte shuunechinaw gallame dagge shuunona komade degon gedditete. Imade goroch danet dubbiye Bilxiginne Parti koragech wulenona taate indechekech dono Afeto Gebre Mikael gettocha banke naw ibiyomi gallame shuunon gabatoch bono geddibet qiicon naadichi ebicho bo gallaton gidditon. Taate indechekechino dakkona doyo hakkibe doye qiice muccona doyoche gubbi kuxet doyechinawon chigibet deggo kuphiye dabbe mocho ceegon beshitona. Banke shuunechino ibariyona komadon kici bono deewon gatte shuune shaadechinawon mallatete getona hanikkito Xalle dubbiye taate dani moshe koore kexona. Dubbiyoch 2017/18 gallame dagge shuuno qeecinona kuphita dabbibeto tuno gettata. Barqi ho wanno beshemmona. Dubbiyoch danemmi bune industirnawo geddibet shiiche qanno dabbiya beddimmo tunon Bit dubbiye qeejjo archita. Dubbiye indagejech dono Dagim Mammina dubbiyoch bet barbare bune industri geddibet shiiche qanno kuphita dabbiya beddimmo tunon mallatetona. Indagejechno dubbiyoch are gattona giit industirnawoch shune shuraro no guddi qayitona. Ebiyo qeech qanno mashine shephona shahim shunenaw kuphita dabbibetnaw tunon hanikkito dubbiye taate dani moshe kore kexona. Qaye gorocho shiiche shunen awon kotan industirnaw bemon mallatetu nemona bune kema keme shuno kotiyan beta shiiche qannon geddo qawemo tuno ceego besheta. Kafe gudoch qabbe Tophiye Hiddase gabe diriye bare inde komitonecha gawati yame tomochi hatiyo gita. Hiddase gabe tocon abo tunita diriye baro daq daqona qeci hinnona bariyemo tuno gettata. Ihatiyon yabit Kafi gude hille qejechnona komite qejech dono Damalash Nugus gettitocha Tophiye Hiddase gabo Tophiyechi kinona dicci timo tunetoch ebin bekkim hinnona daq daqona bariyo qawmo tunon biritona. Diriye baro barbare shafrona qeci hinnona ebomono ihatiyona bariyemoch ubbe macco ibariyemoch echetone getona hanikkito Kafi gude tate dani moshinawochi kore kexona. Komite naynaw bono immit qoytona baro tatona bi bariyemoch bonoch ichet wulitnon tatona kechemnaw bono tunono biritete. Barqi ho wanno beshemmona. Bongi University 2017 marinatti cire mocere buchiche beche shafron gore mac gabata. University presidenteno Doktor Degela Ergeno bo biritocha kitantoch bet mace kutnaw halle quye yabo barenawoch shahaniyo tunemmone ittona. Ebomono becho bach tuniyan beta bechetono shime wodiyo qawihe ittona. Goroch buno, muzo, ananasona barbare bechenaw bechetnaw tunemmona beche shafroch University shunechnaw ubba dane qodiyon University mace dani directoreto kichit qiyo mallata. And sheqonano begem hano wanno beshemmona. Mashqaro Kafechocha amitnona konatnon agetoch archi qanna oge henecho bi tunon diggenona Kafi shisho biyona bi henon kechemoch Gawati dubbiyocha qoyton immit mace kutnaw gettete. 2018 marinatti Mashqare baro qecinona baro chiche qanno geddi bemon dubbiye qoco turizmona sporte kore kexo archita. Samuel Qoccitich dakko beta. No adoch qoyton immit Qondi kateme beechno gawaterasha Asrat Mashashana Shupashi xugge beechno dono Shibbiru Shifari Mashqaro ebiyaf barbare nabenawona bariyanon kuxe yagito tunon gettitete. Itana katine goroy hach maccona qodiyech kutnaw immit konjona bariyon kottito tunon tijitete. Ibra mochena af hanacha shirana toy af hanacha ara wuchena toy af aqqetone. Aqqetone battetone af bommon boto ima shuniyan wana hin aron no kottetoy hach baro bariyo no kottetoy hach gawuchena bi bare beto. Natooche natooch beshiin bi qeyi beeto. Natooche nato beshi ne bi qeyi beeto, baaree baaree shuunoon taawo ta aaqime wottona, in xuggocho inde qeejjecho daane. Baaroocho ciinnimona, boye mikkiree kechi hillee yaabecho daane. Ebina tawotuna gaata, tawotuna boon taanto kaaccita sheena'o, no gille shuunoye beshi anno shuunaa beet. Kafechoona agetooch arichee mone iibeet gaaboota, ebe aafoocho and baritee ta iibeeto, qemqee mona, natnatoona baritee ta iibeeto, Yuuneskooch mazaggabii mone, Oromiyo mazaggabii mone, Amaaro mazaggabii mone, baree bihero mazaggabii mone, mazaggabii mone iibeeto, wodde biherina ucho chi waabeetina obeetete, Kafechina wotta arsabotna badbetna waaqqina, gobanye beetete, digaafo geddi beetete, wottani miidiyoono wodde digaafo gi beqqodo, dego gi beqqodooch, dicci bee hammemmone, no shiijirooch gaawemmo bekkemmone iibee gaaboone, ta qelloono ta echeto, beeta shooyechi beeta geeton. Mashqare baaro baaremmona, ubbiyona qocee tahoona yeshet qiiceen awon ceechoona baaro qaawimmo tunoono shalligichiteete. Baaron baariyooch waannoch no malleto geto qocee tahoona. Qocee tahoon ceeche tahoomo. Konattane beddirolla qocee tahoon ceechaano lebe namba amee guba'e oocholla amee kibreechi injo tollani aache. And ceeche tahoomo beetone, ebi aaf giishechoon, boton immiqawona, wossanee ta shoobaache tahee beetona and qocee tahoon ceechi beetone, qocee qiicoono. Dubbee daqqoono ceechi beetone, bikketi qexono ceechi beetone. Qaabemmi qocee qiicoo taane immon giishiishi qiicee buraadech arfeeche tiijiina qocee qiicoon ceechi iina no dubbiyo. Ebi aafoommi iina guddoochemmi tophee iina waancoree beetone. No Kafecho no tune qoodooch gaaboo taho qaawiye, ooge asho gaaboo taho qaawiye. Wotta baro wotta hini nooch baahile taho beete. Nooch Kafechi yeme ba Kafecho no tunechi badeeshi taho beete, aroon kochiqqina. Injoocho tuneba. Halla amee gaaroocho tuneba. Imiroocho tuneba. Amee saacholla aroon tahoo no qaawiye iibeeton. Macco bi qelloon biyechito beete. No shiijero tune gaggere bucho tunegaata, nooch qocee tahoon taajjo no qaawiye iibeetoniye no yecheto. Baaroocho tuneba, gaaroocho tuneba, qocee tahoon tahemmo noone. Injoocho tuneba, qocee tahoon shippiree bulla tahee bone iibeet macco no echaabeeto. Ooge asho wotta footo taho qaawiyaanone. Barbaremo taho qaawiyaanone. Naccee taho, baahilechi taho, woyina baree taho iibeeti, gaaboon taheree bi baaremmooch woy bi archemmooch no qaawaabeeto. Mooshee toommooch daakkee qoyito nimmit dubbiye taate daane mooshee koore kechi wulleeno Doono Yohannis Woldina dubbiye qoco tuurizimoona ispoorte koore kechi wulleeno Doono Teshaale Kifilim gutte humaa aara shimitte maareenatti mashqare baaroon baarooch qocoona kiinoon quyetinnoona shiichee qanno giibeeto tunoon biriiteete. Aan no bee beshoon, aan no bee besheton indittinoona halla ddesh no beet dubbiyooche, no beet xuggooche, no beet gafooche kottiqqina baaro baareeree no kiino agetee daqqooch ariicho bi qaawiye iibeet shuura shalligoona maccena'ona tookka ibaariyoona xuggee yaabechina'ona beeggimmi kuxina'on deewaqqa yaw dubbiye taate daane manno dubbiye ta qoco tuurizimoona ispoorte koore kechi xoobe qannayoona dubbiye inde qeejjechoona paarti koore kexoona bulle dubbiye yaabechoon geddaqqa guttinne guude xoobo geddeto noone. Guttu maara shimitte maareenatti Kafechi yemene shadde baaroon woy mashqaroon agetone, baarooch no qannaa beet hinno beete, ebiyoona gutte guudoon xuggena'ona tookka ihaatiyo geddeto. Gutte guudoon xuggena'ona tookka ihaatiyo no geddeto amoone xuggooche kotiresh hin baaro noochone iibeetona getone, ubbe giibene dabbechina'ona. Kafecho tuno to ubbiyona ubbe giibene dabbechoon bi megem kaatto aallone, nooch konaatittine baaro bi tuno to qoodoocha getone. Mashqaro Kafechooch amittinoona konaatittinoona agetooch arichi beet gatto bi tunoona moosho beqqimmi kuxina'o noonoona qocoon diciye qanna konjo immi shuuno qaawimmo tunoon qoyite immechina'o shalligichiteete. Baaro shaggimona, hin naasi agenooch, hamle agenooch, wocoyina, alla baaroon bulle gooro shalliga beddehon. Baaroon ciinnimona injoon natooch giishee begite ada dubbee daqqoona awudda qaallo gedde beddehon. Xuggu xuggoona gedde beddehon. And kike xuggooch qocee qexo hakke ambooto beete, baaro bulla qocee qexo hakka ceenni beddi. Kafecho koniye shappaache, koniye beshaache, ashoona taatone, agetoona taatone, no kiinooch shiichee hallo gedo no qaawiye. No kiinoon oogiyo no qaawiye. No kiinooch no neexo qayigaata, no noonooch no neexo qayigaata, asho bi miiciishe bi gettemmo gedon. No Tophiye daggooch beet kiinoona taato hamo bi qaawi. Tophiye daggooch yibbaatee beet noonoo choomon no noono gaawucha yibbaatiyo bi qaawi. Transporte gaaco wodde qoodech kuxina ondanimo bi tunetoch moosho beqqim kuxina ibaariyo qaawmo tuno malleteta. Maakir kote daqqe keemi macce gaace kaamele qelli gaanechino ochi diddaro 2017 maari natti gawaatona yechet bajete natti yame toommoch ihatiyon Bongi katamocha geddite. Tsiyoon Taddelech dakko beeta. Ihatiye xobocha dane yibbaton geddit Kafi gude transportona gommi ume yaabe ulleno doono Zemede Andargi diddaro koce xaarawochine natoch waa mashaggitote ichi eb diddarona gawatet ihatiyo Tophiye shawashenawochi ikkittine bekkiyo tunet oget dase gabe diriye deco katinocha bi tuno barito tunihe itonem. Maccochi transporte gaaco ubbe gattochonna qaawmo tunon malletechi goorgoorona macco waane tiibeet qayno transporte gaace toommoch bekkebeet irton biishoch konjo immishuno qaawihe itonem. Trafike hayboona yesheta ashikashona yaaphe toommoch haybo shagoga minni be waat qoodoch gengereechina otuneba hajjeechina o meqqeqqon gedo qaawihe itonem. Daakkono transporte gaace imocha bekkebeet qaawiyani taarife daakko beetachemona qindire gidde toommoch bekkebeet irtena on biishoch gude taatona shune beemon doono Andargi arichitonem. Diddare kicechino doono Geetachew Geera Worqi boqodoona transporte gawaato bi hallona wodde kuxina ona danimo bi tunoye besheta goge degiyon echemo bi tunona yamona yecheto no tuneba goorona toociyom shunena on daqqi daqqona danebet qodesh kuxina ona ibaariyona gawaatiyo hakkiyon biritonem. Illa hanachi maankir medebenye keje gengeriye maabere guuphochi gubaa'o geddetone. Eb gubaa'e daggoch macce echon gogoona biishoch adderaje mesrebe kexoona tookka yibbata ana transporte agelgiloto gubbich amo tuno gabbayehe maccochoch ame gaaco imme immi shalligoon hin kiceeti yaaphechina ona ammararo immi beeti akaalona adderaje mesrebe kexo getone no boordona tookka yibbata ana 2018 maare natooch transportes agelgiloton besho gaawchiye kaatto imiye no shune moommochi shalligo yechetonone. Kafi televizhinona tokki yagon geddit diddare nahina o bono immit qoytona transporte gaace imocha bekkebet ahena oche qaawiyani gate daakkon dabbibeto gommina ochi taate qayo beddit qindire gidde shappona shahe moshena o beemon tiiji waa mocho maccoch tatet gaacon imona bono shiyo gaachittunun xiishiyoch konjo immishuno qaawmo tunun malletetetem. Andi hanachi sibsebo gaabe aqxaaco biichemooch doqiya beeto. Inse sobo tobota taatena mangisti waane cekket akaalo bete maaberon ceggetonone mangisti akaalon ceggetonone waatena o betete ichetena o betete and waati ichete kaamelichi baalenibretona ichen bo wodde shalligo bete tiye modde shalligo be qodoch men shalligo tiit moon wotta maaberon mari beti mangiste akaalo bete tiibet bonet bet yaaqon tiiji agbabi wocho bonch wocho qaawiye getone. Ebe sibsebono biichem wodde mallo bete men mallena an wocho bonch qaawiye getone. Illano andi yaba shalligano tiit moyo bete men shalligoch tachoch an tiibet echena och ga wocho wocho qaawiye getone. Guje ministereno Dokter Abiy Ahmed 1500ne molide baaronna bootiniyona gallame qate wochon beshitona. No qabbechina ochi baaron no baariyemmo bono shaahaniyon dabbonane itona. Ebiyo amon bono shuneto gaata bono dojjito ebommono. Bonoch danet irtona abichi bono bechito gaata kinon tijjona baaroche doyo qaawihe itona. Gujeranoch biriyon no shunayo Taaddese Wolde Sinbet dabbimommon giddemona. Mowlide baaron no baarabet gooroch nebiyeno Muhammed shahanitnon dabbiyon ton bo beshetin noonoch iqqo tunehe ebommono boochi doyon shalligoona no qelloon wocha ciinno honetone. Hagori baaro ogebeto 2017 maare naton no dennabet baallafoche eb gooroch ha iyona ariyoye beshon wanjo qaay moyo allone getona nebiyeno gettit geton shalligo qaawihe. No beet gooro Tophiye ubbed cikattona qaalla bi bet gooro tuno arche hallit doono no ajjeton diiri no qolleton immite. Itophiyach ubbe kaatte dicon beshitona xiishiyoch nebiyeno gettitommon ariyoona ha iyonon ikkochi qaxiro no waane quyehe. Ariyo ceecho tune yaabiye ha iyo wotta irtena on manji no beshemmoch tunihe. Ebino nebiyeno Muhammed waane doyiton. Buchichon bechan beta nalle abo shaggimo gaata kuxanon bechibe boyimmomon irtena on ettitana ciroch bedda ha no showena macconoch gaawon hallon dabbiyemmonone. Gaawon alloye beshemoyo, showeno shimajjeno geecimmo, maccoch gaaccemmo aallo tunetoyich, eb molidon baari bet muslime ta xibenawot, waa bet naton Allahina oogichi shuchet, gallame shuunona, aabichi no beshemmo gaata, qanne gedona, baariyete geton gibeno. 2018och, Tophiyech qaallon, ubbe gattona, no xiishemmo tunetoyich, gallame molide baaro tuneba. Tophiye bi bushishona shate, ooge bulle aabich beeba. Hallito, Tophiyena bi maccon, diiriba. Ceeci 28, 2017 maare nato. Ogeet no dabbechinaot Kafi televizyon kocoche saato bedacha no giddatani no damba qacha tosh dabbet no shait. Hanon yabona belacho belay toka yagit, ichet no qanne no dabbem no one. Gallami yago tuneba.